ЗахӀмат буго, конечно. Ну, опыт буго, кӀудияб опыт буго абу, вахъурх цевехун. Берука. Бищунго щивгун кьекьезе букӀара захӀмат? Принципиально захӀмат учи гуралочӀо, кино гура сигарун чи, ама кин справиться ур нормально, кӀудияб щотки буго, кин цуг бетаду. Россиялдаги руго гӀезегӀан промоутеразул компания. Гьезул вакилзаби, кьекьеязул лъикӀаб гӀарац кьелин абун, лъикӀаб гонорар кьелин абун дуда аскӀоре рачӀанани, мун тӀадвуссун ММА-ялде вачӀине рес бугей? Эти хирачӀун вугин абун будиса, российский промоушен вахзулги чи гӀарац кьезе буго абу дин. Ну, здесь решение принято было уже профессиональный спорт тезе абу, бали, щиб абулъиги, щи чамрас кьулъиги уже нахъе вахунар дехун уже. Апрелалда букӀине вахъа нилъерго ХӀабиб НурмухӀамадов кьекьезе вуго Тони Фергюсон, дуниялалдаго. Дуниялалъул гӀадамал балагьун чӀараб кьекье ккола гьев. Гьелъул хӀакъалъулъ щиб абилеб буго? ЦӀакъ интересный бой буго, дура, ХӀабиб гурлъиги цо, Ислам Махачевги удова, ав ГӀумарги осу вацӀав, ХӀабибил давги вахзуян дуя. ГӀемерун лъелъин мудура, лъикӀалъин му. Амма ХӀабиб, мушу интересный ХӀабиб бой бух, Тони Фергюсон. Тун абу хлана, что ХӀабиб берцкан Тони Фергюсон вообще уверенно, легко, все пять раундов. Пяв чечу дал, пяв чечу ХӀабиб на голову вышел. Общекомандный же первый раз, общекомандный боевой самбо первое место кобу России. Общекомандный. Чи Россия чемпионат? Россия чемпионат. Дагестан команда куна гури то. Киного магӀарул. Машаллагь, машаллагь. За 20 лет уже бачу, кино бачу. Баркала, баркала, Султан. Уже телекомпания такие, уди баркала. Они внимание мусли магӀарул вас, магӀарул чизу хмислеру. Поднимать ему дал, собирать ему дал, магӀарул более сплочённый строится, более другие классы киного магӀарул. Сикошо будет, если классы кам нилъерго киного магӀарул достойный кин этот магӀарул цару будучи спортсменов, героев, шаурахли известных.